Kɛl rɛw diɔ̱k ŋuan, kɛl rɛw diɔ̱k ŋuan, malɛ kɛ runwaŋ, ɣän Chief Brown Bol kä Naath International Radio of America. Ruacä kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath kɛ jɛn gua̱a̱th runwaŋ ɛmɛ. Guur wu ti ti bi kueny ti bia rɔɔdun pal piny kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wä kɛ wu bi yɛn liŋdiɛn bi yɛn kä nhɔk. Ɛn walɛ a bä kɛ lɛni cäŋ 27 kɛ pay ɛn ŋuandiɛn ruɔ̱n 2018. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛ nhiamdiɛn kɔn jiök ni yɛ yɛn bä family dä. A jɛn cia nɛn jɔɔdɛ mɛ ruacɛ dhɔriɛn ɛn da̱a̱n tekɛ thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ bikɛ yɛ la̱r mal ɛn tämɛ a ka̱n wä kä news ni tin guur wä bi have breaking news kɛ ti kɔn lät kɔn kɛ. Ɛn tämɛ my family kɛɛliw ciekä ti cuecdɛ mɛ a jɛn man dhɔɔli ni Nyakuat Bol Gua̱n kɛnɛ nyam mi tɔt mɛ mi cɔal ni Nyɔmoc Both Bol Gua̱n Dɔɔŋ. Kɛ dhol dɔ̱diɛn a ti nhial ɔ mi la cɔal ni Kuel Bol Gua̱n Dɔɔŋ. Kɛ Gua̱n Dɔɔŋ Bol Gua̱n Dɔɔŋ. Kɛ nyi ma thun ni nyɛ liep Peter Thɔmbol. Mi ji̱n bi ben bi caam dee yɔɔk kui̱c ɛmɛ. A jɛn a i̱ wä bi yɛn nhiamdɛ mɛ nyuurä. Tekɛ kɛɛl kɛnɛ man. A jɛn man ɛnɛ mɛ ni Nyɛkɛɛc Gatwec Tɛny. Kɛ Nyakumɛ Brown Both Bol. Kɛ nyi ma thu ni Nyɛwec. Kɛnɛ nyi ma thu ni Nyɛkɔŋ. Ɛmɛ wi̱i̱ a gat ɛmɛ mɛ nɛn yɛn i̱ cuŋ ɛmɔ nyɛ dämaar. Nyatuut Nyakuɛl Nyɔak. Ɛn tämɛ bi kɛn yɛ la̱r malɛ yɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ wec nan cä la̱r kɛ wu bia ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bia kɛ la̱r malɛ. Ɛn tämɛ bä tuɔk kä yɛ kä bia nɛ kɔn ni nuɔ̱ɔ̱ri. Around the world bia kɛ la̱r malɛ kɛ jɔw muur. Kɛl rɛw diɔ̱k ŋuan. Ɛn jɛɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn in guur wä bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th runwaŋ ɛmɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ kɛ nhiam bä yɛ kam breaking news. Breaking news nan in kamɛ yɛ ɛ wu Salva Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ. Cɛ declare wu cɛ jiathdɛ ɛn ba ŋap kɛ jɛ kapɛ jɛ. Ci ri kɛ ma ŋäc kɔn ɛmɔ tämɛ bɛ kap. Kä kapɛ mɛ kap jɛ ɛ lo̱kdɛ kɛ mal ɛnan ɛn ci kɔn ɛnɛn ɛ wu cɛ mal i̱ cɛ lo̱k. A jɛ ruac nan luɔ̱ŋ bä kɔn kam yɛ Salva Kiir Mayardit cɛ cross dɛ cɛ kaar. Kä mɛn cɛ kaar ba ŋap kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Junub Sudan malɛ dan ni bi kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee gɔaa cɛ nyɔk ɛ mi lo̱k jɛ. A jɛ ruac in nhiam ɛnɔŋ in dee kɔn la̱r yɛ ɛn tämɛ wu mɛ rath ɛn Al Bashir cia ŋa̱c ɛ ɣöö ca la̱th kä thiec in ce̱tkɛ nɛy ɛ la̱r yɛ cäŋ ɛ dan. Ɛn ɣöö wu mɛ rath ɛn Al Bashir mi ca tok ɛ liŋ li̱th cä rɔɔda dui̱r. Ɛn jɛ ɛnɔ ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ ɛ ɣöö East Africa. Cä rɛ kɛ ral pɛk tëë ta̱r diɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ kɛ thok nɛɛni ti na ɛ ɣöö tëë dhɛ cuat kä East Africa. Ci wumɛ cɛ bä raar. Kän tämɛ ni ci Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn ni lo̱k gam mal ɛn jɛ ɛnɔ. Tämɛ ti kɔn kɛ nɛy ti bi ŋa̱r ɛn walɛ bä. Nɛy ti la cɔal kɛ the Nyirol community fundraising party ba puɔ̱t ɛn walɛ kä Toronto kɛn, I mean, ba puɔ̱t ɛn walɛ kä Ontario, Canada. Ɛn jɛ ɛnɔ mi lo̱n ɣöö kɛn ji̱ Nyirol community ba kä moc kɛ ŋa̱r ɛn walɛ tekɛ ŋa̱r mɛ bikɛ wä thi̱n ca kɔn diaal invite thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ Canada. Ɛn ɣöö banɛ wä thuk kɛn kɔn diaal Ji̱käny, Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r, panda ɛn Bentiu Nuɔ̱ɔ̱r. Ca yɛ invite ɛ Nyirol community fundraising party dhɔr la cɔal kɛ Ontario, Canada. Ɛn jɛ ɛnɔ rɛwdɛ the NCDF local chapter of Iowa. The NCDF local chapter of Iowa ba ŋa̱r bä ɛn walɛ. Dhɔr la cɔal kɛ Des Moines, Iowa ca report ɛ ŋun ɛ dämandan ni Solomon. Ɛn jɛ ɛnɔ mi ku la the deputy secretary kiɛ the secretary of information. Ɛn jɛ ɛnɔ luni wä walɛ NCDF local chapter bikɛ ŋa̱r kä Des Moines, Iowa. Ɛn jɛ ɛnɔ, finally bia ŋa̱c ɛ wu ɛn walɛ bä. Nɛy ti la cɔal kɛ the SPLM-IO Women International Coordinator under the leadership of Martha Nyibol. Ba ŋa̱r ɛ walɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. Ruac ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bɛ wä lɔc wi̱n bɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath ni nɔnɔ ɛ ɣöö women league, the SPLM Women League. Dhɔr ɛnan la cɔal kɛ USA under the leadership of nyimandan ni Nyibol bɛ ŋa̱r ɛn walɛ kä dhɔr la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. Ɛn jɛ ɛnɔ, ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bä lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th kɛ tɔt ɛmɛ kɛ East Africa Time. Mi luni ɣöö guun ɣöö bia te ŋäc kɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn ciëŋdan. Ɛ jɛn lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱ dämandan ni gat dee tiakä. Kɛ ɣöö gat dee tiakä ŋäc yɛn ɛ cɛ ŋäc dan ɛ tuɔɔk diɛ dan kɛ wut jäŋä. Ɛ jɛn ram ɛ Jɔ̱ɔ̱n Mac kɛnɛ gat wut gat kɔn. Mi ci jiëëd ɛ jiɛɛn ɛ walɛ rɛydan ɛ ca ram mi ci jiëëd ɛ jiɛɛn ɛ jɛn lɔaac kä kɔn. But bia yɛ ŋa̱c ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri. We are very still strong. Ɛn jɛ nɔ ŋot kɔn kɛ mi gum kɔn. Finally, the NIRA mi kualɛ cɔl i̱ the Naath International Radio America. Ca one of the powerful organization kiɛ ca one of the powerful radio kä East Africa as well as around the world. Ti ti kɛ kɛn a guru bä lar yɛ kɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti ni mɛ thil gua̱a̱r mɛ di̱i̱t mɛ bä wä thi̱n. Ɛn a raan kɛn a yɛ ti jɔɔl a ti kɛ kɛn my family bɛ raan ciö da̱a̱ lar kä kɛ. Kä bi raan ciötdɛ cu lar bɛ la̱r yɛ yɛn Nuääri. Ɛn wä ci Brown Bol wä cɛ jiɛk kɛ family dɛ kä East Africa kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ɛn jɛɛn before Canada return home. Ti ti kɛ kɛn guru bä la̱r yɛ yɛn ji̱ Houston, Minnesota, la̱r yɛ malɛ. Gua̱th ni kun diaal an tämɛ bɛ tok kɛ man a i̱ wä gua̱ndɔ. Ma kual a cɔl kɛ biba, the South Sudan biba. Bɛ ciötdɛ bɛ la̱r yɛ ɛ la jɛn. Cɔl i̱di? Ɛ rep jɔk ti ti ni ba. Okay, kä duŋ ti ti mɛ cual i̱di? Cual ɛ ay wä Brown Bol, okay. Kä ji̱n cual i̱di? Ɛ ji̱n Nyakumɛ ŋa? Here we go, Nyakumɛ Brown Bol, tëë dɛ cuat, ti ti kɛ kɛn guru bia liŋ kɛ thok na kɛ thok ni ni na family mɛ. Ɛ jɛn family dä. Mɛn kual cɔl man ay wä kɛn Nyakumɛ kɛ ay wä. Däkɛ jɛ kɛ juey bɔ, but thil ŋu. Ɛ jɛ nɛn yɛn ɛmɛ tëë do̱rä kun man a lɛl lɛ wä pi ca̱a̱mdä. Kɛ ɣöö tëë dhɛ cuɔt ciek cär kɛ nyieth jiök kä ci bi rɔn ɛn jɛ. Cual i̱di nyamɛ? Aa, ji̱n cieŋ a. Here we go, tëë dhɛ cuɔt. Kä ji̱n cual i̱di? Ɛ ji̱n Nyɛmuɔ̱ny ŋa? Here we go, Nyɛmuɔ̱ny Brown Bol, tëë dhɛ cuɔt. A luɔc ɛ nhial wi̱ni mi kä bɛ ka̱m wut mi la cual kɛ Kuel. Cual i̱di? Ɛ ji̱n Kuel ŋa? Kuel Brown Bol, tëë dhɛ cuɔt, tëë rek mi thiak kɛn yɛn ɛ. Ɛ ji̱n ji̱n ŋa? Ɛ ji̱n Bɔndɔ ŋa? Here we go, Bɔndɔ Brown Bol. Dämɛ bä kam nyi ma thum la cual kɛ Nyɛliep Peter bɛ ciöt ɛ bɛ introduce kɛ. Nyam ɛ ji̱n cual i̱di? Ɛhɛ. Bɛ jɛ gɔaa yɛn ti America bɛ tëë dee tuɔɔk. Nɔŋ ni kɔn tekɛ ciek mi dee na naŋ piny yɛn piny. Dee kɛ lɛ rɔɔd yɛn. Thank you very much. A rɔɔd nyɔk a wä kɛ wä kui̱c ɛ bɛ. Bɛ nyi ma ni dɔŋ ti mɛ cual i̱ Nyɛwec bɛ rɔɔd nyɔk ɛ lɛ cual i̱di. Ha? Ciɛ gat kɛ gɔɔy tekɛ cual yɛn ti America ti kɔn mɛ mɛn nɔ. Ɛ jɛ. An kɛ nyɔk bɛr nyɛ bɛ nɛ nhiam ni. Lɛ nɔ nɛ bä wä te riɛk te phone call i̱ baŋ wä jiök ma nyam wä cual i̱di. Ɛ jɛ. Ti dhɛ cuat ci bi rɔɔd bä lɛ i̱ bi jɔɔr. Okay, cual i̱di nyam? Cual i̱ nyɔ kɔŋ gat wä te nyɛ ji̱n nyi ma thuk mi gui yɛn ɛ tämɛn guey lek yɛ nyam mɛn guey lek yɛ loŋ loŋ. Ala a raan ala lɛr mal ɛ kɛ gum dam lɛ wä kiɛ gum kɛ. Okay, dam bä ɛ kam nyɛ dam a kɛn dɛ kɛn dɛ kɛn dɛ gat dɛ. Ɛ jɛn na. Cual i̱ nyɔ mɔ cuun nya Kuel. Mi kui̱c jɛn mi jiäk ɣöö kä ji̱ tuŋ ti ri yɔl i̱di. Here we go, cual ɛ bɔɔy ɛ jɛ. Ti ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱r ɣöö bä lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath ni nɔnɔ. Ɛ ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio America, here in East Africa. Thank you.